Sur Facebook, vous ne savez plus qui croire. Info, intox. In va vous désincaustiquer. Bien. Gérard, y a-t-il une nouvelle question d'un confiné ? Ou fineuse, Léon. Ou fineuse. Oui, ou fineuse. Ou fineuse, Gérard. Oui. Oh ben, cha quét bien, Léon. Il y a justemint un émile qu'al vient de quère dins la boîte à émiles. Ch'est un émile de Madame Martinache, Sylviane, de Marquette-en-Ostrevent. Bonjour à vous deux, mais surtout à Gérard. Je voudros savoir quoi et qu'est-ce au sujet que j'ai acouté l'Premier ministre à l'télévision et qu'au plus qu'il explique, au moins que j'comprinds. Par exemple, les 100 kilomètres, commint qu'in les calcule ? Mi, m'n homme, il a pas quère prinde l'autoroute. Alors i passe toudis par chés voyettes. Est-ce que cha va pas rallonger et que du coup, in éro un procès ? Merci de m'réponde. Et félicitations à Gérard, que li, in comprind tout cha qu'i dit, même à demi-mot. Eh ben, Sylviane, nous sommes à mesure de vous expliquer le dalache. Ch'est vrai, Sylviane, que quand ch'Premier ministre i parle, par momints, in décroche un tiot peu. Mi, Léon, j'décroche pas. J'ai tout compris à ch'qu'il a dit, Édouard. Ti, t'as tout compris ? Bah ouais. Il a dit 100 kilomètres à vol d'osiau, l'ministre. Ch'est quand même pas difficile à comprinde. Cha dépind d'ù qu'te restes. Oui, cha, j'ai compris, Gérard, j'ai compris. Cha dépind de t'n adresse. Non, cha dépind de l'osiau. De l'osiau ? Bah ouais, Léon, si te restes in ville, eh, ch't'à vol ed tourterelle, ou bien ed coulon. Si te restes à la mer, ch't'à vol ed mouette. Si te restes... Oui. In a compris, in a compris. Mais ch'est parel. Un osiau, ch'est un osiau. Cha dépind pas de l'osiau. Un coulon, eune mouette, ch'est parel. Oh bah, t'as qu'à essayer d'minger eune mouette. Te verras si ch'est l'même. Non, mais ch'est pas cha que j'veux dire, Gérard. Mais peu importe l'osiau, s'i fait 100 kilomètres, i fait 100 kilomètres. T'as déjà vu des coulons voler, Léon ? Oui, j'ai déjà vu des coulons voler. Mais min grand-père, Léon, i jouot à coulons, et l'diminche, oh, i attindot qu'is arvintent et d'Compiègne et d'Poitiers. Sauf qu'à des cops, chés sales bêtes-là, i pouvottent tourner eune heure autour d'ech pigeonnier sans s'poser. Oui. Et alors ? Eh ben, ch'coulon, Léon, i peut avoir 100 kilomètres au compteur, et pis i a fait que d'tourner autour d'ech pâté d'maisons. Alors, si te fais comme li, ben, te s'ras pas allé pus loin que l'bout dé t'rue, hein. Mais enfin, Gérard. Sans compter, Léon, que si que t'es déconfiné et que te veux aller à Berck minger eune glache au Cornet d'Amour, eh ben, ech coulon, pour qu'i vache au Cornet d'Amour, i faut qu'i soche déjà allé au Cornet d'Amour. Ah, sinon, te t'artreuves à La Panne. Et là, procès. Mais, Gérard. Voilà, Léon. Alors, quand j'dis que j'ai compris cha qu'il a dit Édouard, faudrot quand même qu'i précise d'queu genre d'osiau qu'i veut parler. Tais-te, Gérard. Tais-te.